Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banbandum nyang mubahgia? Sehat geubri lé Allah. Abu Syik disinoe lam lindong Po teu Allah disinoe, sehat-sehat sabe geubri lé Allah disinoe. Peue haba ureuëng droeneuh? Nyoe peue takeuneuk peugah ma? Hana meudat peue peugah pih. Jadi, bacut, nyoe peukara korona nyoe memang na. Hana teudoh, teumpat-teumpat ibadah mandum ka itôb, segala macam. Hah? Hana teudoh fitnah dajeue ka. Di ulama pih ikot-ikot dajeue pih hana meudoh peugah pih. Na droe ngon Po teu Allah. Jadi nyoe nyang peureulée tapeugah jinoe nyoe keu peureuti haram jadah PA paléh. Haram jadah PA paléh seulama lockdown, seulama korona. Di Aceh ataupun di seluruh dunia, peukara nyan nyang peureulée tabahas sinoe bacut. Jadi ho peureuti antek-antek dalam partai PA. Nyan dana otsus ka jeuet peuteubiet keu bansa mulia. Nyan ubena péng-péng nanggroe Aceh, péng hana tateupeue-teupeue péng. Ya, nyang ka lheueh peugah janji barokon nyan KK saboh KK berarti padum. Ha, 2 juta jameun saboh KK peuet juta. Ha, nyan ka jeuet peuteubiet laju. Ka jeuet peuteupat laju janji, bék lé jak tamah-tamah janji hai lé tadeungoe. Janji ié kayat musang nyoe, ié kayat musang jih. Asai ka toe-toe pilkada nyang breuet ma keuh. Antek bijéh pang tibang. Meujanji ngon bansa lôn na. Meumacam-macam, meumacam-macam bagoe janji. Meunan cit keupada bansa Aceh, bansa mulia, bansa lôn. Jadi, kali nyoe, PA haram jadah nyan bék lé diteumé duek keu ulée. Meunan cit partai-partai laén. Hana peureulée geutanyoe peue tatuntut hak droe teuh. Hak droe teuh tatuntut. Hah? Hak droe teuh bansa mulia, bansa geutanyoe, bansa Aceh, hah? Nyang beukeuturonan Aceh, nyang beutôi-beutôi darah Aceh. Neuseumiké bacut. Nyan nanggroe hanco reulée kon buet gob. Buet droe teuh. Peue na meuingat? Nyan ban ka reulée nanggroe neuh hana neuthée neukuntong syedara meutuwah. Nyan dikeuneuk peupasoe akidah hana teudeupeue-deupeue macam akidah keu nanggroe Aceh. Nyan meunyoe na neubi kuasa neubi lom keumeunangan keu partai PA maupun PNA, ha, tuha adoe deungon aduen. Beuteugoh-teugoh bak neuikot gurée. Beuteugoh-teugoh bak neuikot ulama. Nyoe masa fitnah dajeue. Neungieng mantong keudroe neuh bék tapeugah peue laén. Hah? Ureuëng cegah mantong nyang yue tôb teumpat ibadah nyang yue tôb han bi takbir malam uroe raya pih hana soe beurani, hana ulama pih meusidroe nyang cegah. Nyang na ramé ulama, aneuëk murit nyang na meumeuploh ribée. Tapi di saat penguasa berbicara mengenai penghinaan atas agama Allah. Yes, sir. No, I don't know. Nyoe nyang peureulée tatampo syedara meutuwah. Nah, sayang that bansa teuka. Jadi meunyoe hana taseumiké, hah? Jadi han beureujalan. Peue nyang takeuneuk cita-citakan han beureujalan. Licik politik Indonesia nyan carông that-that. Cukup carông. Meunan cit ureuëng-ureuëng Aceh geutanyoe teupesona deungon ustaz, deungon ulama, deungon nyoe, deungon jih, hana mupucak. Ya, kon beumakna geutanyoe hana tasayang teuku ulama Jawa jih, kon hana tasayang geutanyoe beumakna ulama kon ulama Aceh kon. Tapi geutanyoe taingat syedara meutuwah kiban peue tujuan di saat geumeudakwah. Taté na taundang meuseujid peue ulama nyoe, ulama jih. Di saat dibahas keu peukara Aceh bacut, oh, hayeue that. Padahai peue tujuan ulama-ulama nyan? Untuk dipeusaboh Aceh geutanyoe deungon lam bingkai NKRI. Nyan tujuan. Geutanyoe na pike, oh, keuturonan Rasulullah. Keuturonan nyoe, keuturonan jih. Alah hai kapluk hai. Tanyoe bék teupeusona beuh. Tanyoe bék teupeusona deungon ulama-ulama nyang carông mafai meunyoe hana geutegakkan huköm Po teu Allah nyan kon ulama. Nyoe tabahas keu peukara Aceh, jai that syedara meutuwah, jai that keureubeuen nyawöng bansa Aceh, jai that keureubeuen ulama Aceh. Bék neupike lé droeneuh kiban nyawöng bansa Aceh nyan kon nyawöng manök, kon nyawöng iték, kon nyawöng kaméng. Bansa geutanyoe nyang ka keureubeuen nyan beu-ék dipeutanggong jaweueb lé awak cok-cok damé, meunan cit nyang bi sokongan, meunan cit keupada ulama. Adak meujeuet ulama bék lé geubi sokongan, bék lé geubi suara. Keu awaknyan, ka geuteupeue nyang zalém peubuet keunan, peubuet geutanyoe keunan. Inoe keunan meukhong-khong, keunan cit. Man watée tapeugah salah, ka tapeugah keu ulama. Ka salah droe geuh, ka geuhina droe geuh. Meunan cit seubahagian ulama, itikeuet geuh hana göt. Fitnah keunoe, nyindir keudeh watée peugah haba. Meunan cit watée meudakwah seubahagian teungku. Nyan, seubahagian teungku watée geumeudakwah hana meudatu'oh droe pih. Dan lam rumoh Allah, nyoe peureulée teunak keu lôn keu Abu Syik bék lam rumoh Allah, bék disaát meudakwah. Nyoe lôn peugah bacut keu teungku nyang meudakwah nyang kheun keu lôn. Kira-kira meunyoe peureulée neukheun keu lôn, neupeugöt video. Neukheun keu lôn, meuneuseurapa lôn bék lam rumoh Allah, bék disaát watée neumeudakwah. Nyoe ka salah jieb ubat, nyang paih meunyoe toe na ngon paleuet tapeuduek. Nyang na carông afai hadis, afai ayat, afai nyoe, afai jih. Huköm Po teu Allah tapeureulée. Tajak lam bingkai peunguasa, sai na diundang lipak nyoe, lipak jih na. Bagaih keunan neuteuju, meunyoe bak meudakwah kureueng péng bacut beurhalangan tapeugah. Mampu tapeugah man. Nyoe kali nyoe syedara meutuwah, pilkada, pil nyoe, pil jih. Hah? Boikot bék na lé sapeue. Tujuan Aceh geutanyoe, takeuneuk pisah droe teuh nibak peunjajah Jawa beurhala nyan. Lungkop ubena partai-partai haram jadah nyan lungkop keudeh. Ho ka si Malik Mahmud disaát corona nyan péng dana otsus, péng meuseujid, ka jeuet peuteubiet bagi keu bansa mulia, bék khok-khok keudroe. Bék jak bloe pampers keu ma keuh. Hah? Bék kajak bloe pampers keu inong keuh. Nyan ka bagi hak bansa Aceh mulia. Hak bansa Aceh lôn, hareuta droe geuh. Bék ka uet keudroe kajak peugöt bisnis u luwa-luwa nanggroe, kajak tanom saham u luwa nanggroe. Nyoe nyang peureulée tapeugah keu peureuté anték-anték pang tibang nyang na dalam partai PA. Ka tem khianat peujuangan indatu, ka tem racon indatu keuh hai binatang paléh. Demi kuasa keuh anték-anték Fir'aun awak kah. Nyoe lôn pingat sigoe treuk. Kon lôn pingat peue, lôn pingat mandro kon umayat cerit peue kuyak pingat. Lôn himbaukan dagai sigoe treuk, sigoe treuk. Kepada ulama adak meujeuet. Kali nyoe bék lé na nyang bi suara. Peue disaát peumilihan po nyoe po jih hana, seungab droe mantong ulama. Kareuna meunyoe ulama ka geumaju keunan lam peumeurintah nyan, maka aneuëk murit ikot seureuta. Maka pakon awak partai-partai Iblih nyan dimeungon ngon ulama? Kareuna dari ulama nyan ramé aneuëk murit, ramé sokongan. Dibi péng bacut panena di ulama ajak aneuëk murit. Bék lagée nyan. Kepada gurée lôn, bék lagée nyan. Huköm Po teu Allah bék sampoe dipeureulée. Bék gadoh tafai-fai droe teu ulama meunyoe hana nyoe hana jih. Memang ya ulama nyan panyöt, tapi meunyoe hana taboh minyeuk han ha udeb panyöt nyan, bék taboh geh cit. Ya. Jadi, hom lah ureuëng droeneueh. Ureuëng droeneueh nyang bak masyarakat, tergantung kepada pemimpin. Göt rakyat berarti göt pemimpin. Göt pemimpin berarti göt ulama. Nyang lagée nyan berarti hana göt pemimpin, berarti hana göt ulama. Pakon hana göt ulama? Hana geuterapkan berarti huköm nyang lagée lam Al-Quran. Keupeue cit teuma geujak beuet panyang, iéleumé panyang? Meunyoe hana geuterapkan, geutegakkan huköm Po, nyang toh nyang hak peuduek teuhak, nyang batil cok singkirkan. Peue jeuet lagée nyan? Peue cit meumada-mada tabantu, tabila-bila berarti peunguasa-peunguasa zalim? Rugoe teupanyang iéleumé. Hana taturi nyang hak, hana taturi nyang batil, ka tajampu-jampu sinan keu lagée seumén. Peue seuring tamumé-mé plaster. Meuria-ria rumoh nam gom-gom plaster. Bék lah lagée nyan. Bék teupeubloe-bloe huköm Po teu Allah, bék teupeubloe-bloe ayat Allah, bék teupeubloe-bloe hadis. Deumi keupeuntengan droe teuh, deumi beuna kuasa, deumi beudisanjong lé peunguasa, deumi beumeutahta. Bék lagée nyan. Peubuet lagée buet, bék peubuet lagée kon buet. Nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe, teurimong geunaséh beurayeuk that syedara lôn. Teurimong geunaséh sigoe treuk beurayeuk that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.